Hei, bujang! Inda mabiar au jo ho pe godang badanmu. Na menekan do pereng-perengmu. Nia te si Bruce Lee i, pasikola ginjang-ginjang na masuk-masuk. Putus tong rap gandak nia, daganak sannari. Woi, tong songon na kental mudarna. Ulang manyindir da bo, pala mangalo dokkon do. Binatang. Nonton bokep ko kan inda ya, marsajo ro. Search do da aso godang ma. Hujat kamu, bujang inang ini. Jadi au lawan kamu nonton deh. Hujat! Painte jolo, entang. Naron mi do. Asi naron, naron. Meeting sama tak lecet nunda. Dah, oke, udah, ya, sudah. Sama jolo lalu, oh, mapa jolo da. Oh, mapa jolo. Indomie dot karupuk sambal mar es. Anggo soni, pesankon ma jolo, ya udah. Karupuk sambal dua pinggan pake simin. Assalamualaikum. Adong desa kalak, ongkos bagas. Wah, ongkos bagas. Dang inang ni on sarsar, ima na roso dei non. Naron mambayar ongkos bagas. Woi, di dia dia.